सुखु दादस गुसन बिरसु बात कर रअनय होरमाय दिन, होरमाय ती सलाह विचार नेअनर हूँ होले मा ख़क्खरा, एड़पा नू भंडरा केरका चाय। तले आर ती फोन ती बात मंजा, फिर बरचय कि सच्चे हिके झूठे एरा कादम बआ कि भंडरा ती बरआ की कूटी कूटी में एरा केरय। तो सही हिके मइया, इदगा झंडा दिन हिके, चाला अयो दिन हिके बआलनय। तले अक्कु एंगा ने गने बिचार नम एंगा कि इसका खोज का दिम मला, दिमाग हूँ मा काम नना लगी। तब दई गर तिम मेंजन ख़ने आर बाचय कि निंगन डहरे एदआ चिआदम, कलय परमिला अयो नीम धरके आदिम निंगे डहरेन तेंगो एदओ, एका जुर ई मल्ला दिन बआ की आरिन तइयय। फिर डहरे एदचय। तले एंगा गे उपास गा मा चिच्चा, लेकिन अपन मन से एन 21 दिन मंजा, अउला एन झंडा चिच्चान, और अबरी मई महीना नू फिर झंडा बदली ननोन। प्रार्थना सभा छोटे मोटे जे भी एकासे पाइत बनिम ननोन। और ई नेला गा इन्ना 13 दिन मंजा, बुध उल्ला रहचा, एंगन बिसना ती उठाचा की ओकताचा चिच्चा। और विश्वास मा ननबस तो का होय जाबे, तो मोइर जाबे का? तो इसन होत संकेत जवाब देबे का बअदस लगी, एंगन एकदम मुरुख कछनखरआ लगी, एंगन जबरे पूजा नना हुई, माखम एंगन आधा माखम से उठाचा की। लेकिन एन बाचन कि माखा बरी एन मा काओन अयो, ए चाला अयो, बआ की जोर से बाचन, तो एंगन माखा बरी मा होच्चा, एंगन पुजारय होरमय एथरनय, लेकिन हनी दा तुंदा बारी एंग्है गने भेद ने हूँ मा नन्नर, बअन होले का विश्वास मा नन्नय, लेकिन एंगन माखा बरी उठबआ की गुचय पूजा नना, गुचय पूजा नना बअनय ते माखा बरी एन्देर काओन, एन माखा बरी एन सांस रोनेन पैरी मनो ते एन पूजा जरूर दिथे हिके, एन दिथे होले पैरी पूजा ननोन बआ की एन शांत नंजन जिया नू और चाला अयो गोहरारन तो फिर एंगन बाचा का अच्छा नीन अक्कुन रअय, ख़ंदरअय, तब पैरी नीन पूजा ननके बाचा, फिर पैरी बरी एन पूजा नंजन, इन्ना 13 दिन मंजा। और बुध उल्ला नू फिर एंगन नन्नेम जगबी होली का हुइसला, का हुइसला बअनय। लेकिन एंगन एकदम माखम तिम का नीन पैरी पूजा ननो का मोधरो का बअना लेखे माखम एंगन उठबआ हेलरी पूजा नना गे। तो माइन बिज्जा चिन एन ननोन, निंगा पूरा मा ननोन तब मले एंगन बआ अयो बआ बअन, अयो ती आशीर्वाद नेंजा, आशीर्वाद नीन चिअय, एन जरूर निंगा पूरा ननोन, एन पूजा ननोन की बआ की बाचन। तो फिर एंगन अम्बिया, फिर पैरी बरी एमचान, एड़पा बली गियन, फिर पूजा नंजन। सेहे लेखे होरमाइन नन्ना चाही, अयो बाबाय भाई बहिनीरिन होरमाइन एकदम भाई बहिन बेटा बेटी होरमाइन एकदम नन्ना चाही। सही विश्वास रई। और विश्वास नना की एंग्है एड़पा नू ख़ेर नू उर्मी नू रोग लग्गिया केरा, ख़न्न मिंखरा केरा। होरमाय गही ख़ेर खर्ची चाली बाली नू ख़ेआ की मुंजरा हेलरा। लेकिन एन चाला अयो गही नामे तरु उल्ला और माखा रोज ने धूप जलबआ हेलरा। आबा गे घे काना यंधरा रहचा, ख़ेर होरमी गे ख़न्न एरा हेलरा। और बढ़िया मंजा केरा। सेले चाला अयो गही विश्वास ननेन। सेहे लेखे होरमाइन नन्ना चाही, झंडा चाला अयो गही गड़ना चाही, सेवा नन्ना चाही। एकासे जोल्हाय हरियर झंडा गड़नय, दूसरा जातिया बारहो किसिम गही रअनर लेकिन बजरंग गड़नय, और नम्है आलय चाला झंडन छोड़के 17 किसिम गही झंडा गड़नय, 17 किसिम गही झंडन मा गड़ना चाही। बढ़िया से चाला अयो गही सेवा ननो, होले आद होरमय गे आशीर्वाद चिओ, बढ़िया ननो। भक्तय लेखे 17 किसिम गही मा नन्ती, आद खाली चाला झंडन गाड़े अयो निमा गे पूरा ननो और ननो बई। सेहे लेखे होरमाय नन्ना चाही। अयो बाबा भाई बहिनीरिन होरमारिन। और एम्है जमीन जगह हुरमी डुबरआ लगिया। आ बारी एका डहरे में एको होले थ्रोय मा गे एन्देर ननोम एन्देर मला बआ की दिमाग मा काम नना हेलरा। आ बारी और एम्है दादा बगैर रहचय। आरिन ए दादा गुचा, नीम अगर चाला अयो गुसन मा कालोर, अदि ती आशीर्वाद मा नेओर तो निम्है रास्ता मा खुलरो। बआ की बाचन तो एम्है डहरे नू एका हेलरय। आ बारी तिंगियन तब आर केरय की चाला अयो गुसन अदिन मेंजय रास्ता, एकसन कालोम होले मा गे थ्रोओ, एम्है जमीन का मुहा काला लगी, एकासे जमीनन ओथ्रोन, बआ की बआ हेलरय, तो आ बारिम चाला अयो, चाला धर्मे बाबस रहचस, आरिम तिंगिया, की काला तो नीम, या थाली तैयार दम निमन काचमची, एन्देर गे नीम आगे मा थ्रोओ बआ की तैयार, आ बारिम हनी आर फिर हनी इयाद बरचा कछमची ती। उड़ा आलोक। कुलरा इयाद बरचा, चाला अयो पूरा इयाद नन्ताचा कि निम्है एकसन कालोर होले निम्है जमीन उरखो, निम्है जमीन एकासे डुबरकी रअर मा डुबरआ चिओम। बआ की आ बारिम इयाद नन्ताचा, होले इयाद बरचा, भर माखा नू, हुरमी एकसन एंग्है कागज रई, एकसन एंग्है जमीन डुबरआ लगी इयाद बरचा, और पैरी मना गे कागज भी ओथरर, और आ कागजन होचर की कोर्ट केरर, तो बआ हेलरस, होरमर बआलनर की हनी निंग्है जमीन हिके, आदिवासी जमीन हिके, एकासे निंग्है जमीन डुबरो, निंग्है जमीन मल डुबरो। बआ की बआ हेलरर बारी, एम्है गने जोल्हार लड़ाई नना हेलरर कि हम लोग का जमीन है, तुम लोग का कैसे रहेगा, बआ बआ बअनर। और हनी नेव भी अरखियर, अदिन हेलकम, आ मला चिच्चकम, दुए चार गो रहचकम, लेकिन लड़चकम कारगन उरखकम। एमन तो आरिन बोल कुकुर का जानबे, बअनर हुतई कि आरिन एम्है गने ओन्दा कोशिश नंजर लड़आ गे, लेकिन आरिन मा नना चिच्चका, आज कैसे बना लेखन नेव के जोड़े देवा, तब तो इमन हमरे कर जमीन कहबाय बआ की बअदम और खलक कर, लेकिन एक है चीज आइयम टंगरकी रहचा कि ई जमीन के कैसे बचाब, बआ की एकदम आई जरी जमीन में मा जमन बआ की ना घासी अड्डो गुचा कर काने गए जिया थिर मा लगल के और बरचकन एन टोंका। लेकिन ई बात कने, ई बा, ई जमीन के नहीं डूबे देवब, नहीं डूबे देवब, चलाई के बचाए खाए। और कोनो नहीं बनी तो सरना करत ही, का कहना से धर्म कुड़िया घर तो बनी, लेकिन हम मुसलमान के नहीं लूटे देवब। बआ की एंग्है जिया सोचआ हेलरा, एंग्है पद्दा में इंदा मुहा पद्दा रहचा, लेकिन ने हूँ सहायता आर गे मा चिआ हेलरा दादा बगर गे, लेकिन एंग्है आत्मा रोज सोचआ हेलरा कि जमीन के हम नहीं डूबे देवब। काल डूबे दे बआ की बआ हेलरकन, कियन सोचआ हेलरकन, और जमीना ने कागज पत्र ओथरा की, अक्कुन ओदे कोर्ट ती कागज हूँ बरचा, और अक्कुन एम्है जमींदार हूँ बआ हेलरर हनी, पुलसरैया ती हूँ बरचर, भंडरा ती हूँ बरचर, और बआ हेलरर लोहरदगा तर, ई तो आदिवासी का जमीन है, ई जमीन कैसे बिक्री हुई, ई कैसे मुसलमान का जमीन रही? महल तो आदिवासी का जमीन है, आदिवासी का जमीन का रसीद नहीं कटता है। बआ की बआ हेलरर, तले ओदे, अब जालू जोल्हार होरमर हारचर केरर, हुबर कुक्कन गुड्डर की बअनर की तरह, कि ना, सबके तुहिन के हिया से भगा,